Diggo waama, diggoona betete, oogesna'ona chucheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachichi Kaf Televizhiinoche qaannit haneena'on itochi giddeton, haneena'on giddi bettochina tookki yagiyemmota, Anteneh Qartaane, ciiroch bedda tookki yagibo. Ubbe gattoona kottet riforme shuunena'on toocooch shakkiyooch moosho beqqim kutina'o boono qoode wulliton kechemmoch Kaf guude Biltsiginne paarti yaabechina'ona naayina'o gettete. Guude daqqoona qaarooche qocooch im yaabe qaaroona Biltsiginne paarti guttinne guude kote injoon ubbe xeppe kocena'o gedditete. Saamuel Qoccitich daakobeete. Xoobo guude daqqoona kottet uumie shuunena'on kuphi dabbiyooch kuxiyaanim diggittinoon xiishiyoona gallame qeejje echena'on wochooch ebommono yaabechina'o boono giit qaaron woch boono andiriyemmoch hakkimmo tuno gettete. Xoobooch danonano ibbaatit ikkikke paarti yaabechina'ona naayina'o yaabe qaaroochi inde shalligoona beshet natina'och giit shuuraarona showe daqqoona kobereet daachena'on biritete. Agete daqqoono, maakelawi komite daqqoono yaatiyo gedde inooche, and hini guttinne guude injooch qaarooche qocooch, keqaal iske baahili beeto, qaarooche no yibbaateti yibbaatoon daammi qocooton inooche, shuunooch bedda shakkiyoocha iibeetone biichemmona. Ta shigo Alamaayyo Gabir gette, shuune shuyoona beeti paarti inspekshine gubiya becho taane. Hiniyaaf beeti injoono, hiniyaaf beeti harchiyoono, paarti immiti harchiyoona, paarti geddi beeti injoona, wodde shaddeena waatete. Arooche beshe ino hanaach taacho geto mone taqelloona ta dassito, we taach emirkit mooya mone. Hiniyaaf ikonomina, mahberaawona, diplomasina shuune shuuno sheqqoona bire giddete. Qexxaayooch wotta no shuunem shuunena'o, paarti yaabecho tuneba, naayo tuneba, degecho tuneba, atteqaalayoona beeti Itophiya macco, paartich baach tuniya noommon, Itophiyan shaddoch bi shuuniya bede mooyina'o sheqqoona kotete degetone. Ta shigo Wondimma gette, Kafi guudooch qoco turizimoona sport yaabooche qoce dagge ibaarecho tone. Andi beddahe bi shuunet shuunena'on wodde kaattoona andi beddahe yibbaata beete, ikonomi gattoona bi shuunet shuunoon, mahabarawi gattoona bi shuunet shuunoon, diplomasi gattoona bi shuunet shuunoon, andi beddahena riform sir'aatoon illa wochi tachena ne shawon biqe ejji beeto inji, ebi aaf beeton ubba allichi baroto toonone kotteeto, ebi aaf shawo qeyi beetoche gaaw gaawena'on daammichina, mashamachetina'on echichi, wochi hache wota paarti bi gabet gabono, Biltsiginno bi gabet gabono ikko gedde'ina, riformo wochi tachena ne shawon biqe ejji beeto. Shuune shuuraare daggooch bekket irtena'on tiijjit qoyte immechina'o dabbim shuune gooroocho kotet konje kaattena'on malletetete. Ciirocheno ubbe gattoona kottet uumie shuunena'ona gallame qeejje echena'on wochooch ebommono iriforme shuunena'on toociyooch moosho beqqim kutina'o boono qoode wullittina'on kechemmoch shalligichitete. Macco gaachittunooch qito wodi shuuna gaata, takto beqawo beeto aruni, baramo toonon. Macco miixe gaatane, taato irtetommo bi geemmo. Macco irtetommo bi gi gaatane, taato irtetommo bi geemmo. Ebi tunet qoodo, naayo tunetoona, maaco kuxxiqqi shuunu qaawi. Naayo tuniyaano noona iibaariqqi shuunu gimo qaawi. Iche beeti ebomi senedon dabboona, qexxaayooch no paarti gabi beet we toocooch bi aaf shalligi beet mooyon, paarti ikketo toonone tawo baro, paarti xiqqoonone, no tooci gaata, no paarti shalligi beet shalligo no maccooch gaawe daacho dewemmone ibeeti gaboone tawaana beeto. Andi no yaabecho, no naayo, no dewet daacho beete. No maccon ibaari anoche, nochi Biltsiginne paartichi shalligo yecha anoche, ikkottiyo, kiciyo ibeet moon yecha anoche, meddemari beeto kiciyone. Kiciyon yecha anoche, aaf beet kuppe mooyina'on daakka. Aaf beet kuppe mooyina'on daakka. Aafchon aalliyanon. Aaf beetoche kuppe gaa mooyina'on daamma. Andi beet moon daakka anoche, yaachon shalligano shuune gaata, gaabirachon dem qoodoochoche, nochi yaabecho tuneba, no naayo, ebi aaf beetoye, gooron gaawchi gaachoona. Gooron gaawchi gaachoona. Afaaf kimmi hinnoona. Ana andire mooyina'on giddiyoona. Andire shalligoon giddiyoona. Andire mooch gimoona. Gaawe shuunoon bi shuune gaata, ebi beshe daachoon no deewa hakkim paarti beete, paarti ta gochotta. Gaaw gaawe shalligena'on deewe beet gaaw gaawe yaabecho beete. Ebin deqqi noche, macce raggooch macce qaatoon bariyoona, andi beet macce raggo beet irto amoone, shappe mooya moone, ceene mooya moone bariyoona, politike gattoono waati moon gamichoona, ikonomi gattoono waati moon gamichoona, ibaare gattoono waati moon gamichoona, shappe mooyina'on ceechoon shuune gaata, gaawe daacho no deewa hakkim shalligoon daacho beete. Xoobo beshet shuune goore gaawaate qoppo, kobereet daachena'ona bekket irtena'o ebommono echet shuune goorooch googe shalligoon yechi hakkimmo tuno xiishete. Iche beet nallena'o sheeroon quyet hinnoona boono tunemmoch ebommono iche beet maacena'o maccena'ochi gaachittinoon xiishooch konjo immi shuune beeto tunoon Gobi Dubbi nalle kexo archite. Iche beet gaacena'ona maccena'ochi niyoon ceechooch shuune beeto tuno birete. Marshe Seefch daakobeete. Lenna ti daggooch noon maadda taggee toomoon gutta kaattoone, taggoo giddeebeeto weena gutta taggee na'oon giddeebeeto na'o guttane. Boono goobee beeto yareeroona hukkoona getaa ne boono giddeebeeto tunemmona, biyaaf giddeebeet taggo andi kafoon kat giddeebeet taggee na'o weena koberee meeto kettee waato wee bi qannasito tunemmi bekkiibeeto. Ebiyo naboo ebosh nabeena'o daggooche ikkoo tuneto iibaaree nallee kexo getteebeeto beete, weena maari noona maabaraa shango firdi beet getaa, woraaboona. Woraafechi woraabee haddoo abba ikkoo, guttoo, maaraa shirtaa maaree na'o too bakkachiti woraaboona. Neexit nallee kexo beete, nallee kexo bi naciichiyaani mooyina'oon no waan giddeebeetino. Bergit hukkeetoo mooch gido biich aallone ebi nallee kexo. Yareeree mooyina'oon ciinnemmona, yareeree mooyina'oon ciinnemmona gido biich beetone. Ebi gidoon ciinnemmonooche shuuraariyaani yaaphee na'oon 150,000ch beddaaha qoppeemmi qoppoo kichimmi na'oon ebi nallee kexooche bi giddeebeeto, shuuraariyaani yaaphoon ciinnemmo no waan giddeebeeto 150,000 biroo yidan bakichimmi qoppeechi yaaphee na'one. Shuuraariyaani yaaphee na'oon ciinnemmona weena የማይንቀሳቀስ getaa qoppeebe aane beeti yaaphee na'oon ciinnemmona 20,000 biroo beddaaha qoppeemmi na'oon ebi nallee kexone ciinniibeeto. Shuuraariyaani yaaphee na'oon ciinnemmona 20,000 yidan ba qoppiimmi yaaphone no waan giddeebeeto. Ebina'o no waan giddeebeeti taggeena'o wodde hinnoon ebi nallee kexo kuphoona neexa qibito yee gub kettee boono waati hinnoo beeto tunoone bi bekkiibeeto. No woraafooch barebare taateechoo tuniyaani koceena'o maccooch beemi hinnoon shaddoo hakkim shuuneena'oon yeshoona shuunooch giitina'o tuno archehe. Ebosh daggooche ikko REDD Plus getteebeeti kocoo tunemmona ebi kocee degoona wodde asheena'ochi beemi hinno shaddeebe bi womo getteete. Habtaamu Wolde Sillaase. Ebi taateechoo tunaane projektee degoona woraafee daqqoona wodde iiqqaalli kellaasheena'ochi beemo shaddeebe womoniye bo malleteto. Waaddoona tookkii yagoo gedditi Qaabiyaa Bigimee Toophiyee Macceena'ochi woraafee taatee REDD Pluso getteebeeti taateechoo tunaane projektee iibaareech Dokter Yeericho Birhaani woraafee daqqoona. REDD Plus investment prograamo 2011 M.N kotto tunemmona, bi kottooche and beddaa beeti projektee shuuraaro daachoon koberiibe womoniye bo tiijito. Projekto gutte indi indee gaboon yechii gabaatoon bi kotoon tiijiti Dokter Yeericho Birhaani, ikkee halloona qoyeta yageeti kubboon wochii quyoona shiimoona, eboommono hallee kubbi daggooch beemoona boono kashoo kiinoon yechiibeeti maccee kutina'o gaacoon kubbooche boono daneemmooch getaa degee giibee yagooniye bo tiijito. Dokter Yeericho Birhaani ebi shaaheen degee imoona projekto daachooni koberiibe womoni malletetone. Ceebeemmi shaddeetoommo shuuneta ta 120,000ye damba tunemmi woraafee asheena'o kaabeeti kaattoona boonona boono kechi ashi beemo shaddiyooniye bo tiijito. Projektee indee gabo wonna nihi nihoona qoyeta yageeti kubbooni barebare qaawiyaane naboona dafa xuppeta bi aalliyaacheemmooch quyoo shiimoona wochii karoone iti projektee iibaareechino. Diroona bechoona tunaba maccee iree kichoona quyoo hakkiyoone bo tiijito. REDD Pluso getteebeeti projekto kubbooni quyoona shiimoona eboommono andiroon bechoo besheta shiishee beemmi shaddeetoommooch heenee bi kaayoono tiijitone. Hini projekto biyaaf quyeta tunaba shiimeta ichiyaane 560,000 hektaaree kubbooni iibaareeti Liidarooch qijoona 15,000 hektaaroon andiree kaattoona bechoo gawaatiyoon tiijiti iibaareechino, ebino daachoo koberiyoono gettitone. Projektoona quyeeti kubbeena'o gubbich maccee kutooch tunaba woraafooch wodde daachoo deebeemmina'one getaa yecheeti shalligoone tune Dokter Yeericho Birhaani malletetoochena. Projekto maccee beemo shaddeeta begoona ciinoonoon yaami gumbee tiitoo tunoon malleteti iibaariyechino, woraafee maccoo bekkiino tuneti kubboon quyoona tunaba shiijjerooch beshiyooch ini projektoona tookkii degiyoona yeshoo qaawiye iitone. Ono shaahoon quyoona shiijjerooch boono besheemmoocho ceegoo beshiitone. Oogeti na'ona chochoti Kafi Televizhiinee dabbechina'ot, haach Kafi Televizhiinooche qannis hanee na'otooch dabbiibe yageti na'on shaaheete. Hanee na'on giddaa beetooch na tookka yagoo geddeto ta antenaaf qaaltaanee echeenoo Adeeqanaa na'ona tookkii gallaamee yagoo diggo.